Adishatz a totas e a tots, que'p retròbi uei entà un eveniment un drin especiau, ua passejada ena vila d'Anglet a la descobèrta de las activitats culturalas prepausadas a l'entorn de la lenga e de la cultura occitana. Au programa deu dia, un escambi dab membres de l'associacion Ací Gasconha, la descobèrta deu lòc, l'espaci culturau Uei en Gasconha, e ua discussion dab l'artista dessinator Joan-Carles Coudert, qui expausa son tribalh dens aqueth espaci. Qu'ei rendetz-vos aciu dens los burèus d'Ací Gasconha entà encontrar lo president Bernat Daugar. Que vam? Ací Gasconha, las activitats d'Ací Gasconha, qu'es totas las activitats de la cultura, de la cultura gascona. Cors de gascon, dab un professor deu CFPÒC d'Ortès. I a una corala, Votz d'ací, un grop polifonic, Los Pirolats. Lo Baish Ador qu'ei un territòri on lo basc existe, mès on la lenga gascona estó desempuish 1000 ans la lenga de la direccion administrativa, la lenga deus puishents, pas unicament la lenga deu pòble. Los gascons que son adara organizats en associacions, aqueras associacions que participan totas a ua federacion qui s'apèra Ligam, Ligam deu Baish Ador, que i a, per exemple, l'Acadèmia Gascona a Baiona, qui existe desempuish 1927, que i a sus Anglet, desempuish mei de 30 ans, Ací Gasconha. E donc, çò qui hasem adara, qu'ei sustot de har víver la lenga. Adara que vam anar a l'encontre de Joan-Carles Coudert, qui nse va explicar son mestièr, son tribalh e çò qu'ei en trin de pintrar aciu darrèr. Que vam? Fau de dessenhs e subretot a l'entorn de la cultura occitana, ai causit lo sòcle cultural occitan coma basa de mon trabalh. A la basa èra vertadièrament una enveja de mesclar la lenga occitana e aqueste trabalh de dessenhs, e lo temps e aquel mescladís faguèron que uèi pòdi viure de mon trabalh per aquel biais, la lenga e lo dessenh. E per ieu soi plan content d'aquò. Lo fach de pintrar sus las parets ven del fach que quand èri jove, mai jove, faguèri fòrça de grafitis e aquela practica èra sul costat, èra pas quicòm d'oficial. E al començament te cal un chafre quand fas de grafiti, e ambe lo temps aviái enveja de parlar d'autras causas, e me trobèri a far de grafitis a l'entorn de l'Occitània, per çò que èra un subjècte que m'interessava fòrça. Pensi que lo grafiti es una bona causa per pausar la lenga dins l'espaci public. Tanben per çò que pensi que lo street art es una forma d'art un pauc academic, per ieu, li preferi lo nom de paretalisme, que per lo còp es un mot occitan, e qu'emplega pas la lenga inglesa o francesa, per exemple, e qu'es un autre biais de dintrar dins un luòc. Aicí ai fach de chancaires, que son de pastres, de pastres de las Lanas, e donc qu'èran chencats sus de chancas. Donc i aurà una frasa que me'n vau de començar d'escriure e que serà: Ponta la mar, tomba la pluèja, trapa-li lo braç que cabussaràn los reis. E aquela frasa serà en gascon. Aicí ai jogat ambe un grafiti qu'èra aicí abans, e aquel pintura qu'es de jòl, ai causit de jogar ambe aquelas formas. E m'agradava lo fach que los chancaires èran a caminar sus de formas mecanicas. Doncas qu'èm aciu davant l'espaci culturau Uei en Gasconha, que vam enfin véder l'expausicion de Joan Carles. Que vam? C'est un espace qui a vu le jour, qui a été impulsé par la ville d'Anglet, le musée d'Aquitaine de Bordeaux, l'INOC Aquitaine et Ací Gasconha, l'association Ací Gasconha. Et donc c'est un projet qui a vu le jour pour valoriser la culture gasconne et la langue d'Anglet et du Bas-Adour. On a ici en fait un lieu dans lequel on va retrouver une exposition permanente qui va être sous forme d'outils numériques et interactifs, ce qui va nous permettre en fait de valoriser une culture et de pouvoir en parler le plus possible dans un espace qui est plutôt restreint, puisqu'on a un local qui fait en tout 50 mètres carrés. Donc on va pouvoir donner aux visiteurs un contenu plutôt riche et on va pouvoir l'actualiser régulièrement. Et puis ensuite, on va retrouver également des expositions temporaires, thématiques, qui vont là être renouvelées deux à trois fois par an. Nous avons une exposition qui est spécialement sur la langue et la musique occitane. Donc là, on va retrouver à la fois sur les murs des dessins accompagnés de textes de chansons, de morceaux occitans. Et puis ensuite, on va retrouver aussi dans les vitrines des objets qui vont nous être prêtés par le CIRDOC et l'INOC Aquitaine. Donc voilà, on va retrouver des instruments, des affiches, et cetera. Dançar sens memòria èra, enfin, es un trabalh de transpausicion dins lo camp creacion de mon aprendissatge de la lenga occitana. De fach, per encapar la lenga, per començar d'aprene solet, ai causit d'escriure los tèxtes de las cançons que m'agradavan. Ai causit tanben de far de dessenhs, dempuèi aqueles tèxtes, de picar dins la matèria textuala micas de tèxtes que parlan de l'acte mancat de la transmission, del fach que de parents aprenguèron pas la lenga a lors dròlles o de causas coma aquò. Totes aqueles tèxtes son de cançons que m'agradavan, qu'ausiguèri quand èri a trabalhar, e i a de cançons de mantuns grops que m'inspiran. Atau tad aquesta beròia expausicion, se voletz ua òbra de Joan Carles Coudert sus ua paret de la vòsta vila, n'esitetz pas. Qu'espèri que vos balharà envèia de descobrir o tornar descobrir Anglet e son espaci culturau Uei en Gasconha. E tà jo que vos disi a lèu tostemps sus ÒC tele.